না, ও ভিডিও তুলছ না, ওই। মাই, মাই, মাই। কিতা রে, পারছত না নি? ফটো অয় নাকি? ভিডিও করে। ভিডিও করে। দূর ফটোর, বাহ, স্মাইল দেও সবে। না বে, ভিডিও। ভিডিও করে। আনো, ওই দিয়া, ভিডিও। ও দেখ, মিনিট যার, 16 সেকেন্ড গেছেগি, 17 সেকেন্ড, 18 সেকেন্ড গেছে। হাসাওনি। তে ভিডিও করতে ও পয়লা থাকি, হ্যাঁ। সব রেডি তো? হয়। স্মাইল দেন খালি। খালি রেডি। ওই ওর। কড়কনাথ। আইজ আমার এদিকে কড়কনাথ লাগে নি? কুন সাইডে দেখেন কড়কনাথ লাগে? আমি তো দেখি না। আমার এমন ওগো অইলো কড়কনাথ, আর ওগো অইলো বিজা কথা। কি কথা? মাঝে, মাতে না বলতে মাথা মারে, ও বলতে মানু মারে। আমি জানি না তো কিলা মাথা। আর ও আমরা না, টুসকু বলবো না। বেড়া লেগে যাবে। মা টুসকু এগু মার্কেটর ভিতরে মাতি দিছিলাম, আমি টুসকু কই দিছিলাম, তারা আসি, আসি, আসি শেষ। খানো? টুসকু এ। বিয়া বাড়িত কইছিলাম না নি, ওই বিয়া বাড়িত গিয়া টুসকু কই দিছিলাম, তারা আসিয়া আসিয়া রাইতে রাইতে শেষ। খানো, বিয়াত খানো গেছলা? হাইলাকান্দি। Yes. কবে গিয়েছিলে? এই তো পরশু দিনের আগের দিনই গিয়েছি। আমারে নিলাই না? তুমি তো গিয়েছিলে। আমি গেছিলাম। ব্লগের মধ্যে আছো তুমি। আমি গেছিলাম। কেন মিথ্যা বলছো? কুন ভাই হাওড়া ঘাটো গিয়া পৌঁছি গেছে নাকিতা? আমি হাওড়াত গেছি রে বা। তো যাই হোক, ইতা মাত ফারা লম্বা অই যার গিয়া। মেইন অইছে গিয়া আমরা শুটিং আইলে ব্লগ দেই, ওই হিসাবে সামান্য পার্ট কিছু দেখাইমু, দেখলে বালা, না দেখলে আরো বালা, অইলে দুতলা, না অইলে আলিতলা। দেখতে লাগে। দেখতে লাগে, দেখতে লাগতো না কেন? আপনারা অইলেন আমরার ভক্ত, দরকার পড়লে বাড়িত গিয়া দিমু রক্ত। ও তো ভাই। এই মানুষটা কিন্তু অনেক শক্ত। নোপ। এটা তো গজব বেজে। বিজলাইছে রে। কিতা কিতা কই দে মনির ভাই। না। মোবাইল ফাটানি অর, দেখ কিও, কারগু বালা টেম্পার, কারগু বাদ। ইলে না, ইলে না, সামনে দি ফাটাও, সামনে দি ফাটাও। না রে ভাই, পারতো না। ইটা আমারই গাইডলাইন দিব ভাই। আরে ও ভাই। ওভার। রেডি। ভাই, আর কাম নাই তো, তো বাক্কা 27,000 টেকা আছে, ডং কোটা আনো। মোবাইল কিটা চালাইছি না নি আমি? কিতা অইছে রে? না, অরিজিনাল ওয়াটার আছে। এ? ওটা গুরুত্ব। না, না, আমি কই বেটা মোবাইল দইলা কি? তাহলে ভিডিও হন্তা কি, হন্তা কি? আরে দিলা দিলা দিলা। দেখ না, ও ভিডিও তুলছ না, ওই। মাই, মাই, মাই। কিতা রে, পারছত না নি? ও মাই রে, ও মাই রে। যাও, উঠো গিয়া, আরাম করো, যাও। কিতা রে, পারছত? তোমার গাঁউর কুনু নাইকল চুলা আইছিল নি দেবো? হ্যাঁ? কুনগু? আতার কিন্তু পারছে না, গাছো উঠিয়া নাইকল চুলা ফাড়িতে পারছে না। না, না, লাগতো না, লাগতো না। শুন, বেশ পাতলা করতে না, দুমা বারোর। ওই এক রাক্ষস, গাছ থাকি পাড়িছে নাইকল, কিন্তু খার বেকলে। কিতা রে ও ভাই? খারাইনি। ওরে বা। সময় না করে ডরান কিলা আইয়া। এটা কি রে? নারিকেল। হারিকেল। ও ভাই, মজা নি। না, না, ধরে, এখন ঠিক আছে, এখন ঠিক আছে না। ধর। তারা দুগে খাইছে না, আমরা দুগে খাই না। আমার হরণ আছে। আমি কিতা কবিতা করি আনি? তো হবা হরিয়া, হও না, পাগলা হবা। আমি খাই যাম বে। পাগলা হবা তোরা। তো যাই হোক, ভিডিও কমপ্লিট দিলাইছি আজকের জন্য অতখানে সমাপ্তি। সমাপ্তি। কিন্তু আফতারে করছে বেজান কষ্ট, কিন্তু মাঝে মাঝে নাইকল গাছ উঠিয়া খাবাইছে ডাব, কিন্তু মানষে ধরছেন কত ভাব। এই যে ফুকি বসে গেছে। মাসি। মাসি। তার নাম মাসি। কেমন দুঃখ পাইছি? এটা তো ইয়রি। কত সুন্দর কি রে বা ভাই তুমি। হ্যাঁ, আমি হ্যাঁ, আমি।